Joiba sakantina, da·alni nambegipa salamko na·ska, Happy Feast Day aro Happy Independence Day. Da·al ia sal an·chingna, ia mondolina an·chingna namen mongsonggipa maniani sal ong·a. Aro ia sal gipin Robibar salrang gita an·chingna dal·gipa sal ong·a. Hai an·ching da·alo an·ching Isolko mitelna, maina ia dal·begipa sal, chong·motan Ama Mariako salgichi rimdoani sal ong·a. Iana an·ching mitelna aro minggipin an·chingna da·alo ia salo an·ching a·songna jakgitelaniko, chong·motan independence ong·aniko da·alo maniani sal ong·a, Independence Day ong·a, uni gimin an·ching Isolko mitelna. Aro da·o an·ching Isolko mitelan baksa ia an·ching misa bolio an·ching bakko ra·e, an·chingni pilak nanganirangko an·ching Gitelona ra·bana. Jedakode an·chingna Gitel pattigen, aro an·chingni pilak neng·nikanirango, an·chingni jajrenganirango, an·ching Gitelko mitelan baksa, uni dakchakaniko an·ching Gitelo bi·angna mongsongbate an·ching ia misa bolio bakko ra·e an·chingni pilak nanganirangko Gitelona ra·bana. Iakosan agana, pilakna Jisu rasong. Jisu rasong. Git number 257, 257. Pagipa, Degipa, Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalni rimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Angni pilak ka·saram ma·a paa, jongada abirang, da·alo an·chingna mondoli ia dal·begipa salko donanga an·chingna, ia salara an·chingni Mitra Mariako salgichi rimdoangani sal ong·a. Aro apsan somoio an·chingni ia India a·songni jakgitel ong·aniko, independence-ko an·ching manienga. Da·bilsi an·ching dakpile name ga·sue manianirangko dakna man·ja. An·chingni ong·enggipa obostarangni gimin an·ching apsan dongenga. Indioba maiba an·chingni gisik ka·tongo Isol donga ine an·ching bebe ra·a, jekai Mitra Mariako watgalgija Isol salgichi rimdoanga dake. An·chingni ka·tong janggikoba an·chingna Isolni seani gita ua an·chingko nirokenga. Uni gimin an·ching uko mitelan baksa hai an·chingni pilak ong·gijarangko Pagipa Isolna ra·bana, jedakon an·chingni misa bolio on·na kraa ong·na man·gen. Bilaksranggipa Isolna. Angni dos, angni dos, angni dos, unon pacem lupa pacem. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna rasong. Git number 299, 299. Gitel chingna ka·sachakbo. An·ching Pagipa Isolna ra·bana, an·chingni India a·songnaba an·ching bi·chakna, an·ching Kristan ripengskarang, bang·bate ka·dongbate Mitra Mariani ka·donga gita ka·dongbatrorona Isolna ka·sabatna gita an·ching Pagipa Isolo bi·angkuna. O Isol salgionigipa Apa, salgini rasongona rimdoako man·gipa Mariako na·a, siani bolioniko jokataha. Ua apsan rasongko bak man·pana kragiparang ong·na uni mol·molchakachi chingko dakchakbo, nang· Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua unbaksa Rongtala Gisik baksa, Isol ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Parape·a ki·taponiko poraiani. Unon salgio donggipa Isolni torom nokko oaha aro uni ku·mong rikani niam sundukko uo nikaha. Unon mikka riprapparang, ku·rang, mikka kimpretarang, banggriani aro dal·gipa stil onani ong·aha. Unon anga salgio dal·gipa chinko nikaha. Uan salko gangipa me·chik, uni ja·kokkimao jajong aro skoo aski rong 12ni mukut gnangchim. Ua bi·olo gnangchim aro ua an·pakanina saknae chrikaha. Pile salgio minggipin chinko anga nikaha. Nibo, sko dotsni aro grong gong 10 gnanggipa dal·gipa chipu gitchak, uni skorango kadesil ge·sni gnangchim. Uni ki·me salgini askirangni bakgittamni baksako saloni a·ona galataha. Ua dal·gipa chipu an·pakna sigipa me·chikni mikkango chadengaha. Maikai ua an·pako uni deko minokna man·gen. Ua me·a bi·sako an·pakaha. Uan silni gol·dikchi pilak jatrangko sason ka·gnigipa ong·achim. Indiba ua bi·sako Isolni singhasonona rimsekangaha, aro ua me·chik bakraona katangaha. Uano 1260 salna uko alduna Isolni una tarisogimin biap gnangchim. Unon indinenggipa gam·bea ku·rangko anga knaha. Da·an Isol an·chingko jokataha aro uni Kristoni bil, songnok aro nokgipa ong·aniko parakataha. Maina salwal an·chingni jongadarangko Isolni mikkango matnanggipako galonataha. Isolni katta. Git number 325. 325. Suci mande Isolna kenggipa, Isolni rama dikorigipa. Sukokmena roke, Korinthirangna rongtalgipa Paulni sea skanggipa chittiniko poraiani. Indiba Kristo sigiminrangoni chakatpilako man·aha. Ua tusigiparangoni ong·chenggipa bite ong·a. Maikai mande saksachi sia ong·aha, mande saksachin sigiminrangoni chakatpilaniba ong·aha. Adamo pilakan siaha gita Kristo pilakan janggiko man·gen. Indiba sakantian gadangni kri ong·gen. Ong·chenggipa Kristo aro Kristoni re·baon uni manderang janggiko man·gen, unon chonkamani ong·gen, aro pilak raja ong·aniko, nokgipa ong·aniko aro bilko gimatgen. Ua Pagipa Isolna songnokko on·gen, maina pilak bobilrangko an·tang ja·kokkimao donjana kingking ua raja ong·na nanga. Isolni katta. Isol. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. An·senggipa nitoken da·alon tal chasongrangna angko. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Lukni segimin Nama Kattaniba. Rasong nang·na, Gitel. Ru·utgijan Mariam a·bri jolo donggipa Judeani songjinma damsaona joljol re·angaha. Ua Zakariani noko nape Elisabetko salam ka·aha. Elisabet Mariamni salam ka·ako knarion, uni oko donggipa bi·sa chrokaha. Aro Elisabet Gisik Rongtalgipaan dakbe gapaha, unon ua dakbee inaha. Me·chikrangni gisepo na·an patia man·gipa, aro okni bi·saba patia man·gipa ong·a. Ang Gitelni ma·a angona re·bara anga maimang? Nang·ni salam ka·ani ku·rangko anga knarion, angni oko donggipa bi·sa ka·sroke chrokaha. Gitelni una agangimin kattarang chu·sokgen ine bebe ra·gipa me·chikan kusi ong·gipa ong·a. Mariam mitelani gitko ring·a. Unon Mariam aganaha. Angni janggi aganpraka Gitelni dal·ako. Angni gisik katchaa angko jokatgipa Isolo. Ka·sae nirokaha ua nokoltang me·chikni onako. An·senggipa intokgen da·ontal chasongrangna angko. Bilakbegipa angna daka kam dal·a, aro uni bimung rongtala. Gnang uno ua kengiparangna ka·sachakani chasongni chasongna. Ua jaktangchi bilgnang gnange daka, ka·tongo gaora de·giparangko ua bilding bildangata. Salonaha sason ka·giparangko singhasononiko aro de·doaha ongiparangko, okkrigiparangko namnamachi okkatangaha aro gam gnanggiparangko jakrara watataha. Jechi ua pagitchamrangna ku·rachakaha, ua nokoltang Israelna dakaha. Abraham aro uni de·ritchurangna gualja ka·sachakaniko dakna jringjrotna. Mariam un baksa jagittamna dongaha aro ua songnoktangchi re·angpilaha. Ian Isolni Nama Katta. Ka·sara jongada ma·birang, ma·a parang, na·simangna pilaknan da·alo maniani salni salamko ang·atenga. Mongsongbate an·chingni ma·gipa Metra Mariako salgichi rimdoani sal aro an·chingni India a·songni jakgitel ong·ani sal. Gitel Jisuni re·baa India a·songsan jakgitel ong·aja, a·gilsak gimik kon jakgitel ong·aja. An·chingni paponiko ua jokata. Ian nambatsranggipa jakgitel. Manderang jakgitel ong·jaode kam ka·na re·na bilongen neng·a. Changsao saksa criminalko rim·aha aro uko bichal ka·aha. Uni jakko handcuff ka·enga, bichal ka·engachim. Unon uko sing·aha judge, bichal ka·gipa. Katta ku·saba ua aganja. Changsa sing·taia, ku·saba aganja. Ka·o nang changsa sing·aha, ua ku·saba aganja. Una na·a maina aganja, maina ku·mama ine sing·aha. Uno bia aganchaka, angni jakko kae dono bia anga maikai agangen? Anga jakgitel ong·ja maina, ine aganchaka. Ka·sara jongada ma·birang, an·chingna ia mingsa skiani. An·ching jakgitel ong·jaode Isolko olakkina man·jawa. Jakgitel ong·o manderangsa Isolo bebe ra·na olakkina bilongen man·a. Je salo Metra Mariana re·bae sa·greni salam mikkang pa·achim. Uo sing·aha, Salam Maria, ka·saan gapgipa. Me·chikrang gisepo na·a patia man·gipa. Na·a bi·sako ba·gen, bi·sako atchigen, aro ua bi·sa a·gilsakni jakgitel dakgipa ong·gen. Metra Maria chanchia, mai kattarang ia, mamungkon ma·sija. Ja·mano maiko aganchaka, sagrena agano, ia ka·e Gitelni nokol me·chik, anga jakgitel. Isolni bak ku·rangko, kattako knana. Ua somoion Isolni ka·saani patiani uo donge napaha. Jakgitel ong·o manderangnasa. Jakgitel ong·jaode Isolni katta ku·rang an·chingo sokbana, gisiktango napna bilongen neng·a. Uni giminsa ka·sa donbagiparang, an·chingna ia sal somoio Indiani jakgitel ong·ani salo aro Metra Mariako Isol jakgitel salgiona salo. An·chingna ia minggni maniani sal bilongen dal·bea. Haida an·ching mai dake iako ma·sia ma·sija, an·ching bilongen uina an·ching neng·bea. An·ching ma·gipa mondoli skienga Metra Mariako mande ra·na gita. Mande ra·na. Bang·bata manderang an·chingko inenga, maina ia Katolik mondolirangde Metra Mariako olakkienga inenga. Olakkija, Metra Mariako. Salgi a·ao an·ching darangko olakkija. Salgi a·ao an·ching Gitel Isolkosa olakkia. Indao Metra Mariako an·chingko mande ra·na gita Isol an·chingko skia, uni giminsa an·ching Metra Mariako mande ra·enga. Uo Novenako bi·enga, belirangko bi·enga. Ian an·chingni mande ra·anisa. An·ching an·chingni ma·gipa, pagipa an·ching pangnan an·ching bi·enga. Ama iako on·kuda, mi on·kuda, mi okkrienga, cha·anirangna skenga, uko an·ching bi·enga. An·chingni ong·rongani, uandake an·chingni mondolio, an·chingna dal·gipa mingsa patiani, ma·gipa gnang ia mondolio. Uni giminsa an·ching Metra mande ra·a. Metra mande ra·ani orto bang·bea, Maria an·tangan da·alo an·chingna skiani gnang, Lukni sea odai 1, pod 39 oni 49ona doko an·chingna ia. Maiko bia ring·enga, ua mittelani gitko ring·enga, ka·srokani gitko. Maidake ka·sae nirokaha nokoltang me·chikni onako. An·ching onate janggi tangode, Gitel Isolni ka·sae nirokani patigen. An·senggipa intokgen, da·ontal chasongrangna angko. Da·ontal. Jen salo Metra Maria Isolni kattako ku·rang knae ra·chakaha, uantal chasongrangna an·senggipa ine minggen Metra Maria. Ian Metra Mariana dal·bata on·gipa, Isolni on·gipa, an·ching pilakkon Gitel Isol an·senge, an·saoe janggi tangna an·chingko dakaha. Mandeni rasong gnangbatsranggipa janggi tangde, uan an·senge janggi tanga. Gisik an·saoe janggi tanga. An·ching ia a·gilsako an·ching bakbataniko an·ching jajrenga an·ching. Miksam sokgijaniko an·ching chanchirangko an·ching jajrenga. Indakoba uarang an·chingko gangkotna man·ja. Maina an·ching an·senggiparang ong·a ine. Ian Isolni dal·bata patiani ong·a. Sawaio man·chenga Metra Maria. Salam Maria ka·saan gapgipa. A·gilsako ka·saan gapgipa dongja Metra Mariana agre. English ku·siko uako full of grace ine agana. Full of grace. An·chingni ku·sikode name uko agan dona man·ja. Indake English ku·sikchi full of grace. Mande namgipako, mande ka·sariri ka·sroksrok dakgipa mandeko an·ching graceful ine agana, English ku·sikchi. Graceful. Ua nitobatsranggipa. Graceful ino ua nitobatsranggipa, nambatsranggipa. Metra Mariana indake bimungko dona, sawa dona, Isolni sagre. Full of grace. Ia a·gilsako darangban bini patia man·gipa dongja ine sawa aganenga, Elisabet uko grongo aganenga. Nang·gita patia man·gipa dongkuja ia a·gilsako. Me·chikrangni giseo darangba dongkuja. Aro dongjawa. So ua patia man·batsranggipa. Uni giminsa an·chingna Gitel Isol Metra Mariako mande ra·na gita an·chingna agane on·enga. Isolan Mariako mande ra·na skia an·chingna. Maina Gitel Isol uni depanteni ma·gipa, ba Mesiani ma·gipa ong·ataha. Jisu Kristoni ma·gipa, a·gilsako piokgipani ma·gipa, dal·batgipa, an·ching ramram ong·ja, an·ching nikani gita. Aro an·chingni changgni, Isolan Gisik Rongtalgipako Metra ra·ata, gun gnangko. Skanggipa sagreni mikkang pa·o, gnigipao, jensalo Pentekosni somoio, Gisik Rongtalgipani ong·onbachi salo, me·chikrangni giseo Metra Maria dongachim, uno Gisik Rongtalgipako man·e, bil gnang ong·a. Maini gimin bil gnang, Jisu Kristoni duk chakao bak ra·pana, aro uni sie chakatpilanio ong·a. Bil gnang ong·gijako mande man·jawa iano. Uni giminsa an·chingni ia a·gilsako janggi tango re·mitingo Jisuni duk chakao chapana manderang man·ja. Man·ja. Neng·anirang sokbaode, jajrengrang dongode an·ching Gitelko watgalna an·ching skaia. Bang·bata manderangan aganenga, "Maina Isolo bi·gen Father, bi·oba bi·oba apsanaia. Uan uan saa ong·enga, uan uan jajreng ong·enga, uan uan ong·enga." An·ching da ia sal aro somoio. An·chingni iani gita ia sabisini somoio baita ja ong·aha manderang. India song an·chingna bi·kana aganenga, an·chingna bi·na skia, bi·ba bi·aha, mombatirangko so·kana agana, so·ba so·aha, kantarangko dokkana aganenga, dokba dokaha. Bachisa, aro sabate bate virus man·enga. Sawa agane. Bi·oba Isol knachakja, virus man·enga. Sawa bi·jaenga? An·ching gimikan bi·enga, India songdonggiparang. A·gilsakni manderang bi·enga. An·ching gimikan bi·enga, gimik jatrang niamrang Isolo bi·enga an·ching. Bachi? Virus dongaienga. An·ching namanggen bachiso? Kanta dokoba knachakja, mombati so·oba nikatja. Bi·oba knachakja. Ong·ja. An·ching Me·tra gita full of grace ong·na nanggen. Nangana bi·a ong·ja. Nanganasan an·ching bi·a ong·ja. Nangoba nangjaoba an·ching Isolo bi·gipa ong·na nanggen. Anga nangjachina, nangchina, da·oba an·ching Isolo bi·na nanggen pangnan. Uasa full of grace. Anga saa ding·a ong·baanasan anga Isolo bi·ode, what grace? Mai an·ching pattia man·gen? Man·jawa. Sajaoba ding·jaoba, man·e cha·oba dangiroba, kangaloba, okkrioba, an·ching kosto karap ong·maiba, Isolo bi·na nanggen. Unosa an·ching Mariani gunko man·gen. Full of grace, ka·saan gapgipa, pattia man·gipa. Ia an·chingna nanggipa gun, an·ching da·alo ia maniani salo, ia gunko an·ching gimikan jakkalna nanggen. Iakosa an·chingna mondoli skienga da·alo ka·sara jong-abi. An·chingna da·alo ia skiani an·ching bilongen knachakna nanggen. Salgini ma·gipa Jisuan chisolo donge on·a, salgini ma·gipa ong·na gita. Maidake agana, jensalo Jisu Kristo uni chisolo sitengtoengachim, Johan aro Mariam sakgni bisong dongengachim. Uan somoio Jisu aganaha, "Ama, iake nibo nang·ni depante." Aro uni sninggipana, ka·sagipa sninggipana Johanna agana, "Johan, iake nang·ni ma·gipa." Uako aganenba ua janggi chotanga Jisu Kristo. Ia ku·rangko aganman·enba. Ian last parting gift ine agana an·chingna English-o. Jisuni bon·kame a·gilsakna on·gipa ia. Me·tra Maria mandeni ma·gipa ong·china, salgini ma·gipa, janggini ma·gipa ong·china an·chingna on·a. An·ching mondolinasan ong·ja. A·gilsakna. Chanchinaba gnang an·ching, oh, ia an·ching Katolik mondolini ma·gipasan, ong·ja. A·gilsakna. A·gilsakna on·aha iako. Uni giminsa Me·tra Mariako an·ching salgini ma·gipa inenga. Ma·gipa ine aganenga. Johanni sea odhai 19 nama kattani bak, pod 26, 27-ona an·ching poraie nikna man·gen. Mariam an·chingna namgipa dakmesokaniko on·angaha, Me·tra Maria, aro on·kuenga. Ua an·tangko onatanichi, da·sio knaa gita, Isolni kattako bebe ra·e manianichi. Aro ua on·kange janggi tanganichi, an·chingna ia dal·gipa gunko ron·a. An·ching Me·tra Mariao bi·rongode, an·ching ma·gipa ine an·ching maniode, ba bebe ra·ode, an·ching ia gunko man·gen. Aro Isolni mikkango an·ching an·tangko onate janggi tangna. Gaora de·e ong·ja. Da·sio knaenga an·ching, Lukni nama kattani bako Me·tra Maria git ring·aniko, ua gaora de·giparangko Isolde kningatgen. Indake onatgipa manderangko Isol saldogen, dal·gipa biapona. Uni giminsa an·chingni mondolio janggi tangani Kristian ong·ode an·ching Isolni ku·rangko knae an·ching an·tangko onatgipa ong·na nanga. Gaora de·ode an·ching dal·gipa Isolko nikna man·jawa. An·chingni ia maniani salko rongtalgipa Pope Pius 12-gipa November-ni 1 tariko 1950 bilsio an·chingna Munificentissimus Deus ia document-o an·chingna a·gilsakni dogma, a·gilsakna dogma dake dona. Ortoara an·chingni mondolini bebe ra·ani traditionally skiani uaniko donanga. Uanoni gipatsa a·gilsak gimikko Me·tra Mariani salgichi gadoanganiko an·chingna bebe ra·aniko on·anga. Ong·jaode una skangde baitaba Orthodox Church-rangsan maniengachim, uarangko 6th century-oni uarangko maniengachim. Ianoni ja·manosa an·chingna parakaha dogma dake ba mondolini on·gimin gualna man·gijagipa aro pe·na man·gijagipa salni gimin an·chingna skiangaha. Ia maniani sal skang chasongonin dongachim da·siona gita. An·chingni pagitchamrang iako an·chingna skie on·engachim. Origen saksa, rongtalgipa Jerome saksa, aro rongtalgipa Agustin Me·tra Mariani salgichi gadoani gimin bilongen skie on·engachim. Ua chasong skangonin chasongni chasong. Uko an·ching pagitchamrangni uko an·ching ia traditional ine agana. An·chingni mondoli bebe ra·ani an·chingde Bible gnang aro traditional teaching gnang. Traditionally ba pagitchamrang skiani. Pagitchamrang skianiko an·ching bilongen gisik ra·na man·a aro bebe ra·na man·a. An·ching pangnan an·ching history-ko an·ching atchu ambio sing·rike ra·enga. Nang·ni pagipa maichim ambi, nang·ni ma·gipa ua aganan donange. Gisik ra·gipa ra·gen, nangni ra·gipa ra·jaba. Mai ong·ronga gimikkon skie ra·angen. An·chingni A·chikrangni traditional maniani, pagitchamrang maniani bang·beachim, bang·batarang gualaenga da·o. Pagitchamrangni dakgar kariako skie rone on·giparang. Uarang, ia Israel jatrangoba ia pagitchamni skie on·gipa dakbarang gimikan gnang. Mai ong·ba, mai ong·baja. Uni giminsa an·chingna ia skianirangoba an·ching chake bebe ra·a. Sawabara agane a·basako ia an·chingna ia maiba Metra Mariako mandena skianirang. An·ching iarangko sandi rokrokde man·jaba indako pagitchamrangni skianiba an·ching man·gen. Maini gimin Metra Mariako an·ching bebe ra·enga salgichi rimdoa, ortoara, da·sio agana da skango Orthodox Church-o Koimesis aro Dormitio ba ortoara falling asleep, Metra Maria dikdiksana tusia. Uko an·ching sia inenga. Ua traditionally da·ona kingking gnang, uni ja·mano Metra Mariako nikja. Isol salgichi rimdoa. Uni giminsa da·ona kingking an·ching Jerusalemchi re·angode, Holy Landchi re·angode Metra Mariani gopram dongja. Dongja. Ua sia gopahaode gopramko an·ching nina re·anggenchim. Daud rajani gopramchi an·ching re·angenga, agane ia Daud rajani gopram ong·a. Metra Mariani nokchi re·ang an·ching re·ango, ia Metra Mariani tusigipa room inesa aganenga. Gopgipa room ong·ja, iano tusie dongengachim ja·mano salgichi uko rimdoaha. Maini a·sel, maina Metra Maria a·sel gita ua ka·sa dakgipa uo Gitel pangnan donga, an·ching bebe ra·a. Jekai Jisu salgichi gadoanga, Metra Maria, Isolni ma·, Jisuni ma· ong·ani gimin, ia a·gilsako uni be·en bimang sojana ba on·ja, uni giminsa uko salgichi rimdoangaha. Iarang pagitchamni skiani gnang, skang an·ching poraenga, Niam Gitchamo, A·bachengni ki·tap odai bonga pod 24-o, Enok minggipako be·en bimang gimikkon salgichi rimdoa. Sawa, Gitel Isol. Aro da·o saksa gnang an·chingna, Elijani gimin skiani gnang. Gnigipa Rajarangni sea, odai 2 pod saoni 11ona poraiode man·gen. Ia Elijako grongima, Elishana uni bilko nang mitingo ramao nokode uni garing aro bini bimangkode salgichi rimdoa. Cha! Bini gari gadongko nikjajok. Gura gari gadongko aro Elijakoba nikjajok. Salgichi rimdoa. Iara an·ching pagitchamni skiani gnang. Skangoni namgipa, ong·gipa, kachin giparangko Isol, be·en bimang gimikkon salgichi rimdoaniko an·chingna mesokani gnang. Uni gimin da·alo an·chingna iani ian da·alo an·ching uko bebe ra·na blongen altua. Maina ua chinrang gnang skangoni. Gitel Isolrangko an·chingna dake mesokenga. An·ching theologically skiani gitade an·chingni Metra Mariani gimin maina uko salgichi rimdoangaha. Maina uko papgri oko keaha. Papgri oko keaha ine agana. An·ching uako English-chi Immaculate Conception ine agana. Uni gimin aro ua papgri. An·ching mandesa an·chingde da·on pap daken, Metra Maria ua pap ka·ja. Maini a·selo Isolan uko paponiko gimikkon rakkia. Uni gimin Isol uko pap dakna on·ja. Uni gimin an·chingna theologically mondolini skiani gita an·chingna blongen altua, Metra Maria rongtal chong·motgipa ong·aninga. Rongtal ong·ani gimin uni be·en bimang gimikan ia a·gilsako sijawa, uko salgichi tangna gita doangaha. Iara an·chingna theological proof-rang ong·a. Mairongpile dal·a, ia sal. Mairongpile dal·a. An·ching gimikan history poraiaha. Taj Mahal ine. Delhi-chi re·angode an·ching Agra-chi re·angronga. Taj Mahal ine. Ia ge·sa seven wonders of the world ine agana. Taj Mahal. Sawa rika? Shah Jahan. Ia Shah Jahan rika. Maini a·selo uni jikgipa bi·sa ba·ani somoio siani uno una blongen ka·sabeani gimino uni ka·tongan dongsuksakja aro a·gilsako tanganio ua namgni gita gri, uko nikjaode. Uni gimin, uni jikgipani Mumtazko nikna gita ua ge·sa monumentsko daka taria. A·gilsako seven wonders of the world. Baniani mande uko taria. Persiani architect, dal·batgipa, nambatsranggipa, aro changbatsranggipako rimbaenga uko tariata. Baita bilsi nanga uko, bilsi 14na tangtang nanga. Bilsi 14 tarina uko. A·gilsak nambatsranggipa marble-ko ra·baenga uko tariaha. Uko gisik ra·na gita. Da·alona kingking chotchanggija tourist re·enga uchi manderang nina. Maina ia nitobatsranggipa ge·sa museum ong·a. Uni gimin uko nina re·enga. Gisik ra·ani chin gita. An·chingni Metra Mariana una bate Gitel Isol Metra Mariana dal·batsrangbee Taj Mahal jawa. To maiko an·chingna aganenga, mesoka? Uni salgichi rimdoangani gimin chotchanggijagipa ka·saaniko mesoka. Jekai Shah Jahan uni chotchanggija ka·saaniko da·alona kingking manderang poraenga. Me·tra Maria maiko agana, da·ontal chasongrang angko an·senggipa minggen. Chasongrang, bon·kamgija, chasongni chasongrang. Taj Mahal haida, badiaba salrangode disfigure ong·naba gnang. Iako bilsirango aganenga. Manderang chi teango baita bajarang nachipaha, maina pollution dongani gimin uko disfigure ka·naba gnang. Da·oba, Me·tra Mariako bimang rongtala dingtangatjana ba disfigure ka·na ong·ja. Uni giminsa aganenga chasongrang da·ontal angko an·senggipa minggen. Iasa gadangni bilongen chugipa. Manderangni gisepo bilongen gadang chugipa donggipade Me·tra Mariasa. Uni giminsa aganenga da·ontal me·chikrangni gisepo patia man·gipa. Darangba dongkuja aro darangba dongjawa. Mairongpile patia man·gipa me·chik ong·a. Gitelni ma·gipa, Elisabet, angko nina re·baa. An·chingko gimikkon Me·tra Maria an·chingko nina re·bagen, an·chingni bi·ako knachakgen. Ka·sara jong-abirang, uni gimin an·ching da·alo ia maniani salko manion, an·ching ma·gipa mondolio bebe ra·e, an·chingni gisik ra·ani gita, Me·tra Mariako mande ra·e, an·ching pangnan Isolona re·na. Theologyko skiani gita, je manderangan Jisuona re·na skgiparangde, Me·tra Mariao sing·na nanggenna. Mariasa Jisuni gimin bilongen ma·sigipa ong·a. An·ching saobarangni gimin an·ching ma·sina skode an·ching ma·o pago sing·ronga. Jekai an·ching bia ka·na skang an·ching inquiry dakode, ba sing·rikkitaniko dakode, an·ching ma·o pago skang sing·enga. Ia nang·ni bi·sa maidake janggi tanga, dal·na kingking name donge janggi tangengama, gun ruma gundul dongjama, gunda luchcha dongjama, an·ching sing·e ma·o pago, uamangan jangno u·ie nienga. Apsan daken, an·chingni janggi tanganio, Jisuko grongna skgiparang, u·ina skgiparang, Me·tra Maria gita re·ode, ua an·chingna skie on·chongmotgen, Jisuko name ma·sina u·ina. Uni giminsa an·ching novena gnang, rosaryko bi·enga, maina an·ching Jisuni gimin name ma·sibatna. Jeba an·chingni ka·tong aro janggi un baksa dongna gita. Hai, angni ka·sara jong-abirang, an·ching gimik Isolko mitelangkuna, ia sal aro somoina, an·chingna indakgipa namgipa nitogipa salko on·ani gimin. Pagipana, Degipana, songtakpana rasong. An·ching da·o pilakan chakate an·chingko mingna. Ka·sara jong-abirang, an·ching Pagipa Isolo mol·molangkuna, an·chingni pilak mondolini nanganina, an·chingni ia a·songni nanganina, aro an·chingni sakprakprakni nanganina an·ching Pagipa Isolo bi·angna. An·chingni aganchakani: Gitel, chingni bi·a knachakbo. Gitel, chingni bi·a knachakbo. An·chingni Pope, bishoprang aro fatherrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamang pangnan be·en bimang an·senge, uamangni kamo gisiko nange kamko ka·gen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. Gitel, chingni bi·a knachakbo. Da·alo Isolni ma·gipani salko maniengon hai an·ching pilak ma·giparangna Gitelo bi·na, jedakode uamangni pilak kamrango Gitel patigen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. Pilak nokdangrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode pangnan Isolni ka·saaniko man·e, nokdango tom·tomani, ka·sagrikani aro kema ka·grikaniko man·gen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. An·ching jakgitelko maniengon hai an·ching an·chingni a·songnaba Gitelo bi·na, jedakode Gitelni ka·saanichi an·chingni a·song tom·tomao silroro namroro man·gen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. An·chingni a·songni dilgiparangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamang a·songko name dilna man·gen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. Hai an·ching saenggipa ding·enggipa manderangna Gitelo bi·na. Jedakode uamang Gitelni ka·sachakaniko man·e, an·sengpilaniko man·gen. Gitel, chingni bi·a knachakbo. Saenggipa ding·enggiparangko sangipa bangipa doctorrang, nurserang aro health workerrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangko pangnan Gitel be·en bimang an·senge rakkigen. Aro uamang pangnan uamangni kamo gisiko nange kam ka·gen. Gitel, chingna knachakbo. Dikdiksa jrip donge, an·ching pilakan Pagipa Isolna an·chingni songanirangko ra·bana. Bilaksranggipa Apa Isol, nang·ni ka·sae chingna Me·tra Mariako on·anichi, na·a chingna pilak namgnini gunko mesokangaha. Nang·o bebe ra·e, ka·donge janggi tangna, na·a chingko pattichina. Nang·o mol·mole chinga bi·a. Amen. Git number 334, 334. Jong ada, no abirang, bi·bo, maikai an·chingni boliko bilaksrang Pagipa Isol namnike ra·chakgen. O Gitel, nang·ni ganchiona nang·ni dedrang manderangni ra·bagipa on·anirangko, Me·tra Mariani mol·molchakanichi ra·chakbo, uarang uko rasong chaatani ning·tuanichi, chingna ku·rachakgimin jringjrotni janggini sakramen ong·bachina. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro na·simang baksa. Isolna gisikrangko de·dona hai. An·chingni gisik Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mittelna hai. Ia kraa aro kakket ong·a. O bilaksranggipa aro jringjrotni Isol, chingni Gitel Jisu Kristoni balti pachi, je somoi aro jeoba chinga nang·ko mittelna kraa. Mondolini a·bachengani aro uni mongtalatani mesokani gita, aro salgiona nang·ni manderangni songreanio uamangna ka·dongani aro ka·dimeaniko na·a on·na gita da·alo, Me·tra Mariako, ong·kamgipa Isolni ma·gipako salgiona rimdoangaha. Uni be·en bimangko sona na·a on·jaha. Maina mande pil·e ia a·gilsakona re·baon, nang·ni Depanteko, pilak janggini Gitelko ua oko kee ba·aha. Chinga katchae pilak sa·grerang aro salgini pilak kotokrang baksa nangrime, nang·ko rasong chaate chingaba ring·paa. Rongchala, rongchala, kotokrangni gite, sangni aro nangna songangapa. Hai Kristianrang Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata aro rongtalata. Chasongni chasongna na·a an·tang rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin Apa, chinga nang·ona ia ka·sanirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai chingna iarang nang·ni Depanteni, chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilgen. Uni ge·etachi chinga ia mittelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo, rutiko jako ra·e, nang·ko mittele aro de·mittele, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo. Maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakani jako ra·e, ua nang·ko mittel aro de·mitteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e, ianoniko ringbo. Maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jonggipa niamni an·chi, paprang watani na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani tu·aniko an·ching parakna hai. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong gnangbegipa chakatpilako, aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a, uni re·bapilaniko nichaksoa aro nang·ko mitele ia rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nion·pabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang uni Rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ma·gipa me·tra Maria, rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang aro toromna so·ota man·giparang, pilak rongtalgiparang baksa, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·rikgipa jatko bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni nokolrangni bi·aniko knachakbo. Nang·ni pilak dedrangna ka·sae aro ka·sachake, uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong-ada, no-abirangko, aro ia nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga, chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipa ge·etako Isolni didiako man·e an·ching mingna ka·donga. Chingni salrangchi tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·saribo dakchakachi paponiko pilak tom·tomgijaoni chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna agana, angni tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita uko tom·tomchina aro nangrimchina ka·sae on·pabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia kae Isolni Mes Bi·sa, ia kae a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko nokchakna krapaja. Indiba na·a kattasan aganaibo, unon angni janggi an·senggen. An·ching da·o gilja nokona re·bae Jisuni rongtalsranggipa be·en aro an·chiko ra·chakna man·jaoba, noktangtango donge an·ching gisiktangchi uni rongtalgipa be·en aro an·chiko gisiktangtangchi ra·chakaniko dakna. Jisuna Rasong jak 121. 121. Gisikchi rongtalgipa Komunionko ra·ani. Jinma. O Jisu, nang·ni ia sakramento dongchongmotani anga bebera·a. Aro bateba anga ka·sara aro angni ka·tongona pakna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi ka·tongo napbo. Dikdiksana jrip donge Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·bahani anga nang·ko gipaka, aro nang·baksa ni ka·saako mata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba dao. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal, angtong uni nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko hamnamna. Jisuna Rasong git number 421. 421. Sakata, asandewa, sairengi mandiramu, dukrangko chake, sakale. Kasa asanguni. Betelni kasa abatasona. Ukta aro gamjena. Betelni kasa abatasona. Ukta aro gamjena. Kasan dewa, kasan kunci, nokanggipa miatango. Uni senggipa sakchi mina, kasa asanguni chi. Betelni kasa abatasona, ukta aro gamjena. Betelni kasa abatasona, ukta aro gamjena. Hai an·ching bi·na. O Gitel, ia maniani salo chingni ka·tong katchaaniko on·gipa, ia aiao inmanpilgipa on·anirangna chinga nang·ko mitela. Nang·ni dedrangna, nang·ni ia on·gipa jakgitel ong·aniko uarangna chingko dilangchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen.